Tanggung jawab kan? Oi, si tanggung jawab nang, jola, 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 jola. Jola, jola. Kurang 500. Jola, jola. 500 kurang 50, Bo. 500 kurang 50 ribu kurang, no? Kai tu kurang. Nah, kai, ni, cocok. Rokok tiga bungkus rokok. 500 kurang 50 ribu. Halo, halo. Tukar rokok. Aku jola balik 500. Kurang 500, 450. Empat ratus lima puluh, Kak, kontan, lumayan. 50 kurang. 50 kurang-kurang. Kai kurang-kurang, nai. Kai 500 bayar kontan. Aku bayar. Nah, nah, nah. Aku jola. Aku bayar. Rokok dulu. Jola. 500. Bang, rokok, Haji. 500. Satu, dua, kurang empat ke, Bang, nah? Empat. Lima, Bo, no? Nah, no. Itu 500, no. Coba bilang. Udah lah, udah adat, udah adat, udah adat. Ya. Udah adat, udah. Dari sana. Udah adat. Rokok ni ku juga. Udah adat. Rokok, no, anak muda di sana. Samsu telu, anu. Di sana. Bang, kurang satu, udah adat. Dia kenang tak kawin. Kenang tak kawin.